Wext ib. Wext ib yo ruec lete lete kerde bi. Kot rahar şayîş. Kot rahar şayîş nîyon şebat pelon kilê adirîd. Zer teng ib. Hor pir varon. Şew diratê. Pîyenê asmîn ra dalpanê astarê yo bi yo, tek o tek pîyêş tênayêr. Wext ib merg sey yo mîrçik pel kuenê eywanê zerrid. Xayinê dom nêbî re, gomîk girwes ti amenê mi, gomîk ti paşinê vilana kerdî. Boş şefeq heskerdişî di polîsîye şoyak ma tê bar kerdî astarê. Sê palaxê yo mezel vînbîyayî, bînatê Çolîg û Xarpêtîd, kiştê raharîd, bîn virisneyo dara masyerid. Inkê bî çara ma tepişe xeyalon ma yê sê baxçî hewsel, reng bi rengon. Hesronik çemçilê bêstî buron tuwa, konca ki ez bihel. Derdor ma doma xayin a, derdor ma merg. Zer pêsa lêr sê sukê Merwon. Terka xeyal ma sê deston yo kal hesîkêr. Wext ib şayîş koçib rahar sê qetaron xêlon, sêr Qermed ra hêt Qerqata. Ez sê yo guaza puç xêdid ginenê çêm Qerwenîyonir. O behrê zerrîd xeneqyenê yo quncikit. Wext ib guên girotîb şayîş. Walêron dest şênîtîya rayonêr. Bî ma konca ra tepişe, kom ge honê hes bikir ma ra, kom ge wişk wişka tepiş, deston ma kuçon vînbîyayon Amedîd.